Santabe cina ra angi, mada La Usma. Mada Baba Sedo. Mada La Brahi. Aina nefa like, subscribe, komen, dan share di channel Samada Dana Mbojo. Ede ntika janga nahu ka manae. Aduh, wara si sampuru nggini ko landa nahu nggomi re. Ntika nggomi re ni. Ode wara lengamu te, au ko lengamu pete. Sudah ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, wara tamu pala. Iyo. Au rawi ta re? Iyo, itu hengga pencairan ke? De iyo, au akan wa'u nggeni mada doho ma ne'e lu'u ke. Hengga pencairan. Iyo. Iya, iya. De au kesibukan ke? De. Iya. Bune haba ke? Taho. Bune haba ke? Ini. Ndake wara kai penti mai mada doho. Iya. Pala doho wa'u, doho wa'u. Baik, doho. Abang penti ke? Iya. Doho, doho, doho. Iya, iya. Doho ta dei, doho ta dei. Doho, doho, doho ya. De wa'a marakani nahu ke, de wa'a. Oh, iyo. Ndake wara kai mai mada doho ke, kebetulan anu au, eda mada doho ke wara harim, harim gaga poda. Ngarana La Halima ke ke. Percaya nahu au au. Nah, wati ke de wa'u pu. Ake ke beda labo ma kalai ke. Poda ja mai di pesan siwe ni nahu, tawar siwe ni nahu. De poda ni sakali ake ke, anu au di nuntu cowa kai mada doho. Wara eda cocok poda lo ita, ngarana La Halima. Ti si imbi mada re, kau pu carita La Usma ke, ndai Usma eda. Iya. Lai de. Cocok, nah, kebetulan ne'e ato ita. Bune si menurut ita re, apakah, anu, mada yakin ita pasti ca'u da. Gaga poda douna ke. Coba kau carita ke. Di poda ja Usma ro? Poda Ba Sedo e, siwe ka na ma gaga na, na cocok labo sarumbu ita, ma gaga. Pokoknya gaga poda, caru diajak nikah lao sia ka, caru poda. Nah, ede si maksud mada doho. Imbi mu doho e. Imbi ya. Ai, harus diimbi dong ya. Kalai. Kira mo. Jadi, iya nih. Ini poda paling dah harus sembah belah. Iya. Iya. Maklum ita eda mada doho ke ntoira si jomblo re. Iya. Ndadi taho para ato paksa mada doho ke siwe ke. Ca'u da ca'u eda ba ita de, wancu gagana siwe ke. Cocok eda labo ita. Berarti loa hati-hati kalau nahu re. Ya, loa, loa, loa. Yang penting caru taho atomu sakali bune ke. Si penilaian nggomi doho dua orang itu sih, Bang. Kau pu carita sia ka. Pokoknya Ba Sedo e, wancuku gaga na, pokoknya wancuku ambi labo ita re. Iya. Ya, ana dou siwe na gaga poda, siwe ka. Au wali ita ke, wancuku ambi, wancuku. Maka ita wancuku ganteng rau si eda mada re. Eh, de poda ja de mu? Poda ni. Au di cowa kai, poda. Pokoknya mah na karofo lu. Gaga nahu pala. Iya. Heba nggomi doho re, ma ne'e tawar siwe ba nahu re. Iya, ede. Oke, terima kasih banyak nih. Iya. Itu cuma na ake wara sato'i ni. Iya. Wara syarat na. Syarat? Au syarat? Aina tani-tani syarat e. Wati ipi tani, wati ipi tani. Pokoknya masalah syarat ni, di wati nggonggi na. Wati nggonggi ma ita di wa'a co'i ka na'e-na'e. Wati penuntut co'i sia ke. Oh, iya. Pokoknya syarat ke neo pa ndede, di rumah sabune sakali ke pu ita ma kalau pata angi ke caru wa'u pede. Iya. Pokoknya gaga sia ke, de kau pu anu carita sia ke syarat, kebetulan sia ke sangadi ndai ra eda angi lo La Halima ke de. Wa'ura nuntu to'i ne'e ato lo ita re, ndede kau pu carita sia ke. Iya. Iya, mau langsung. Wara syarat ni, cuman syarat ni wati ja ipi tani ta. De au syarat e? Syarat ke. Syarat isi pulsa ede mpa. De au di dahu kaimu isi pulsa nggomi ke. Eda mu dompe nahu ke. Ede si ndi ringa. Sini, au di dahu kai. Nah, pokoknya na karofo ana dou siwe ka. Tuku wara na dana sa oren, sa so wa'u dana nahu, au di dahu kaimu. Pokoknya ita re loa imbi mada doho re terkait masalah siwe re. Au di dahu kai pulsa. Iya, iya. Cin, cin, cin. Ede. Pulsa ja mpa ni. Iya, ndake lalo mpa eda ku re ni. Ade ita kan wa'ura ngoa karongga mada doho siwe ma gaga ede re. Tinggal na pede mbei mada doho nomor na. Oh, iya. Langsung nuntu lao aja ita, telepon kacaru lalo, roi be ra di roi de. Caru lalo ni. Ita ana dou siwe re. Caru. Rayu hambu lalo ndede, bila perlu nai didi nikah lalo, ndede be ra laona. Ayo sakali-kali tepo ade nahu re. Pokoknya sia ka paten. Paten. Untuk siwe ya. Cocok labo ita. Kami tuh dua lalo di nahu re. Ede imbi pala. Ake wati ndede laona. Iya, mada re taho ganteng si eda mada doho. Ganteng nahu ro? Siwe rau ka gaga, ndadi cocok poda kalau menurut. Poda ja Usma ro? Poda, de, poda. Ede ndake pu cowa kaimu Usma e. Poda. Ndake si de. Wara nomor HP nge? Doko ja nomor HP ita re. Atau mada isi lalo mu nomor ana dou siwe ake. Oh, iya. Ya, ede caru. Udah isi. Ya udah, mada ma isi, Om. Isi ya. Iya. 08. Ake ku nomor ne. Poda ja nomor na re? Aina karingu mu nahu nomor ede na. Wati, langsung telepon ita re ana dou siwe ro, bune kaca pahu gagana pika. Bune kalor loke, na ca'u lo ita ma. Wara foto rauna. Wara foto rauna. Wara foto rauna. Ede labo isi wea pulsa ede. Bro, aina nefa. Sia na. Maka pulsa re. Nah, semangat lalo ma isi wea si ba ita pulsa re. Untuk wali mada doho kan tu siwe ke poda nahu re. Iya, iya, betul dong, betul. Nuntu wea. Nahu wa'ur imbi nggomi doho re ya. Iya, pasti, pasti de. Siwe ka? Iya. Iya, kopi ede Ba Sedo e, ma ne'e dula wa'u. Iya ni. Kebetulan de wara di karawi rau si ka uma ka. Iya. Iya, na. Taho, kalembo ade ya. Iya, lembo ade ita re. Aina nefa. Aina nefa pulsa re. Iya. Pulsa isi wea, pulsa sia ka. Ini nggadu kuna pulsa ni. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. De na poda pala siadoho pala. Mba na nika ra pala nahu mba'a ake pala. Ama na'e, na nika ra ku mba'a ake nahu ke. De siadoho nomor HP ke. Alae, nahu ma nggadu pulsa de. Raka ra pala nahu siwe pala. Taho, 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 taho. Poda nahu ke, poda, poda. Ami isi pulsa. De. Baru dulu deh. Deh. Alae, wara mai telepon Dae Sedo de. Udah jarang. Udah sebetulnya. Hanta ka? Hanta ni. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Speaker, speaker, mari. Kalau lo ini sama. Dengan Siti Halimah ya? Iya, mada la Halimah da. Wa'ur nggadu nahu pulsa re. Oh, lu'u pulsa ke. Pala bune si laon pulsa ke? Ide ipi ja sato'i nggadu pulsa, loana nggadu lo ira 20.000. Lo dou ma rau 200.000. Bune laon ke? Wa'ur nggadu sa pulsa re. 200.000 sapoda kain ni. De iyo kura, nggadu ke loa si de, Dae Sedo e. Nggadu wali ni. Eda angi ndai pede. Ne'e mpa eda angi ni labo ita. Cuma na, aina nefa pulsa re, kura lancar komunikasi ndai ke. Iya, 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 iya. Ede mpa di ra mada. Ede. Oh, iya, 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 iya. Taho, taho, taho. Taho nggadu pulsa. Iya, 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 iya. Taho ro wa'ur nggadu nahu re. Wa'ur nggadu nahu pulsa re, aina da hanta wali kaimu mpa telpon nahu wali pede. Kapea nahu di nggomi doho re. Apalagi harus sipor wali, telepon wali. Iya ni, ngena mpa. Kok sia ke? Poda. Ni, poda, poda. Oh iya, poda. Mantap, mantap. Mantap, mantap nih. Mantap, mantap. Oh, ini nama tadi. Halo. Wa'ur nggadu ma pulsa re. Ede, wa'ur lu'u da. Oh, iyo. Terima kasih, Dae Sedo e ni. Iya, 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 iya. Oh, iya, iya. Santai romo mpa. 200.000. Iya, makasih, makasih. Ede da ba anu, memang ita ke taho romo. Oh, ne'e eda angi. Oh, iya, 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 iya. Oh, hari Selasa. Iya, eda angi. Pala WA mada. Aina nefa kani kagaya ra kaganteng ita re. Mada ti ca'u ku dou ma sembrono. Harus si gaya ita re. De, iyo ra, ede ma ni. Iya, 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 iya. Ngena lalo, mada ma ngena lo ita re. WA. Ya. Ya, terima kasih de, Ba Sedo ma ganteng. Ya. Assalamualaikum. Wa'ura isi weana pulsa ne, wa'ura hina keko ndai sia. Dari itu, atau dari sia. Iya, kalau raka ngge de, kalau anu na de, rencana mai WA. Iya, dosa ro ndai karingu sia. Ndo kaim si anu sia ka, sawai koki taho di ndede, ba cara di loa raka piti ndai re. Ndai rece eda angi na we hao. Iya, na sawai romo ringa ku. Iya, de sawai dou ka lai lalo, sawai dou Sedo ka, sawai ku ipi. Iya, ta ngena ku de. Iya, iya. Nahu ma telpon siadoho dua. Halo. Halo, Usma. Mai jam 22 re. Ne'e eda angi hari Selasa. Iyo, iyo, iyo. Maaf, taho. Nah, maka taho sekumbu, pegang lah hari mungkin. Tuh, pegang lah hari. Nah, kacamata nahu e. We, bune pasana do hari ma nahu ka. Ya, taho ya. Be mina mengi ke? Wah, ake pala. Sara'a kone nggapa ke. Dou wangi nahu ke, deni la Halimah pede. We, gaga nahu e. Nahu telpon la Brahi la Usma ke. Iya, wara nomor si. Halo. Halo. Oh, Dae. Wara Usma rau tu. Oh, iyo da. Lo dang yo. Mai la ara jam ni. Iyo, mada la Brahi ke ni. Pede mada doho ma lao aka. Iyo, mada doho ma lao raka ita. Iyo, iyo, iyo. Ta nahu ma laon. Iyo, iyo, oke, oke. Ta ngena ma. Iya, iya, iya. Iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Iya. Halo. Oh, Dae. Usma. Oh, sampai tabe udah ra? Iya, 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 iya. Taho, nahu ngena. Iya, iya. A few moments later. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum. Iya, iya. Doho, doho. Bune, bune, bune? Taho mpa, taho ro? Alhamdulillah, taho. Amin, Bro. De bune ja lalo nuntu ra anu labo Halima ka? Iyo ni. Nyambung ja ro ita? Nyambung ni. Oh iyo. Wara nggadun pulsa doho? Iyo. Oh iya, caru, caru, caru. De bune ra anu ke, rece eda angi ro? Iyo, ne'e eda angi. Oh, ne'e eda angi. Ne'e ake ya, ne'e eda angi. Iyo, ne'e eda angi. Oh, eda angi sana. Oke, catat. Taho, nahu ma telpon Halima. Iya, iya. Wa'u pala karingu nahu Usma la Brahi ya, karingu nahu ya. Terakhir, terakhir. Karingu nahu ya, taho telepon Halima, ta siadoho dua pala. Wah, karingu na nahu ba siadoho pala. Ini karingu poda nahu, mbei na nomor telepon palsu nahu e. Ha? Telepon siadoho, ha.